Ma rnăk sa ta ti u Charudi, ya lo ah ang chi Charudi, di ai Charudi dâng băng. Chan lo ah Kai ma Rami. Rami, mô gĭt ma nau giới thiệu ma ba, lo hên kuăl. Di lo ah ma mon di Kai, di me di a si bơ sa mon. Di lo ah ma kan ih tăng khai gŭ ndrel ma, gŭ ndrel tâm rnăk sa u che. Di păng vượt tường Kôranh Brah Yêsu Krist hŏ jŭr deh. Di ma kan ngen, di tin mbơh sơm dăn ngô, di dăn Kôranh Brah gŭ ndrel tâm rnăk sa dâng băng. Ơ Kôranh Brah Ndu Yêsu, Brah Huêng Ueh, tâm pe Brah jêng nguay. Tâm măng a jêng tâm lơ 26, kah gĭt nar ma jŭr deh ta neh ntu, bơh ntơm năm tal nguay tât ma năm a hŏ 2025 jêh. Hôm dơ̆ đŏng hên kâp gân tâm nar ma lŏ văch ơ Kôranh Brah. Nar a ma kơl ăn tâm rnăk nor gâp ur kon oh kon kon sau. Ndrel ma lĕ rngôch hên tâm măng a vah vơl ta năp May tâm rnăk nor gâp. Dăn Brah Huêng Ueh, Brah Yêsu Krist gŭ ndrel tâm hên tâm măng a ơ Kôranh Brah. Yor ri tâm nau May ngơi, nâm bu ăn kơt May kơt nâm bu Brah Yêsu Krist jŭr deh ta neh ntu. Gay ma tâm rklaih bunuyh tih mhĭk ơ Kôranh Brah. Yor ri ta nau May dơi jŭr deh tâm trôm nuih n'hâm hên, tâm ăp nơm hên. Ơ Kôranh Brah, yor nau khlay ma ăn ma hên gŭ rêh ta neh ntu a. Jêng lah nâm bu pât lăp dơm mŭk ơ Kôranh Brah. Ma lah jêh ăn khân may joi ndơ tâm trôk. Ta nây jêng ƀon tơm rêh n'ho ro ơ Kôranh Brah. Nar a tâm nây bu maak tâm rnăk nor gâp lĕ ur kon oh kon. Rnăk nor gâp tâm ban nây ăn hên kah gĭt ma May. Ta nây hên jao lĕ rnăk nor gâp oh kon. Jêh ăn hên ngăch prăl soih săk lăng jăn lăp tâm du năm mhe đŏng ơ Kôranh Brah. May dơi ăn hên dơi ngăch prăl ndrel ma lĕ rngôch. Hên tâm măng a tâm ban nây. Brah Ndu ơi, lor hên gŭ rlu, hên sĭt lah ueh ma May, chuat lăp tâm du năm mhe bơh năp đŏng, bơh kơi a dun a ơ Kôranh Brah, hên mbơh sơm jao ma lĕ n'hâm tâm moh Yêsu Krist. Amen. Nê Yêsu, tâm Brah Nê Yêsu, tâm Brah Nê a moh Brah Yêsu. Tâm Brah Nê Yêsu, tâm Brah Nê Yêsu, tâm Brah Nê a moh Brah Yêsu. Amen. Tâm tui samot mbơh sơm nê sông sa. Haleluya, bơh tơnđơ ơi, na đăng jêng phung kon tâm Hŏk hê đê̆ đăng dê sông sa pơkê a, jêng ăn May tơp tăp the ma rnăk sa kô̆ nên yơ nên a, ta năm mhe ăn nau ueh lăng đăp mpăn, lăng phung kon dŭng năm dŭng sa a ma tŏk lĕ gum kăm tâm măng a ơ đơ̆ng đơ ơi na, păng jêh năm sa ma amoh dê May Yêsu Krist. Amen. Khăng sa lên. Amen. Ruê ta. Ơ ruê, ơ may, ơ may. One store. Sambôm bơm ai à. Sambôm ơ may. Sa rư tơ lưn ăn ơ cả. Sa ndơ Bunong mô njê. Ôi, bia pô, bia pai, rpôk tơ mô nă nă. Wa. Kai ida pa, ida nandul. Ada nă da, mê kơ tây nă. Kô sau. Kan thai nă. Ach nă kơ tây ơi ta bơi sâu đuôi ôm, leo gro tôi đã ta. Yo, ka nói thế, yo. Ni mô la. Mô ơi, cái này. Bơi chim muat đó. Neng kuai padih băt, mpă ma tep nơ. Nkhêp nik srŏk nơ dô may. Srŏk nih. Bơrhơt dôk ueh nih dê. Maak Noel ndơ khêp trong nik. Bơh na ăk nuyh khân păng văch ăk ntŭk rƀŭn bu sa ntŭk ngih pă pă đŏng. Phung Mi Prăng tâm hiu tơrăt ngăt sông sa păng ntŭk i kuŏng kuŏng hơ. Ăk phải ƀư ai maak Noel Christmas nê. Ntŭk padih i dô. Năm i dô jêng lah nkhêp srŏ. Tâm pah vang bơh bơh nau de snow. Dô nkhêp ueh oi nơh dô yŏng păn i kơ ngêt de mŭ. Nô ndrei ke ma rup du năm i dô i dô. Năm dô dô. Hŏ lôch đăng ai hiu đăm oh kon sau. Ntŭk nkran deh kla klư plek dô dô. Năm i dô anh ai. Lưn i dô. Kep ni miu ni ik srŏ.